La merda dol gat, 'ndo ala? Nero, indifferenziato. La sabbia dol gat, 'ndo ala? Sempre nero, indifferenziato. Ol Tetra Pak? Carta e cartone. E 'l sò stopàcc? Quello va nella plastica. E chèl dol vì? Se è vino in Tetra Pak, allora plastica, se è tappo di sughero organico, se è finto sughero nero. La scatoleta dol tù? Vetro e metallo. E l'öle, chèl che 'l gh'è pogiàt sö sura? C'è l'apposito secchio per la raccolta degli oli alimentari da conferire in discarica. La rösa secada, 'ndo ala? Se è una di numero, organico, se no piattaforma ecologica. La müdanda sbüsada, 'ndo ala? Direi nero. La butiglia de Sprite? Plastica. Con dét amò ü gì de Sprite? Magari la svuoti e la risciacqui. Ol pà sèch e möf? Agli uccellini prima, quando è tardi nell'umido. La carta dol panetù? Dipende. Con sö amò ol panetù tacàt? Quello va tolto e messo nell'umido. Lünedì? Niente. Martedì? Nero. Mercoldì? Carta e plastica. Giovedì? Vetro. Venerdì? Niente. Ol sabet? C'è l'umido. E la düminica? La domenica... Düminica i muntuna insèma töt. Ma no, dai, ma no. Sì, al m'à dicc ü me fròcc. Ma no. La resura a la fómna, 'ndo ala? Beh, se è rotta è legno, söl camì. Ol resur de la fómna? Di che tipo? A pile. È sicuro che sia un rasoio? Discarica. La carta stagnöla? Vetro e metallo. E chèla dol bechér? No, plastica. Ol mànech dol mocio? Ingombranti, piattaforma ecologica. Ol neon dol garage? Glielo dia al nostro Ecovan. I grafète dol SportWeek? Quelle andrebbero tolte. Ol sachèt compostabile dol discount? Vuoto il sacchetto o il discount? Bella battuta. Lünedì? Niente. Martedì? Nero. Mercoldì? Carta e plastica. Giovedì? Vetro. Venerdì? Niente. Ol sabet? C'è l'umido. E la düminica? Eh, la domenica... Düminica i muntuna insèma töt. Ó dicc de nò! Scolaposade, cortèi, cügià e pirù? Pota, ma quanti sono? I cassète Renato Zero e di Pooh? Dia a me che le ascolto. La carta de la Golia? Carta e cartone. La torcia che la 'à mia? Tutto all'Ecovan. Ol calendare? Carta. Con la spirale. E la spirale la levi, però. Al gh'è 'n tèra ol gat mórt. Lo seppellisca in giardino, glielo dia al veterinario. Ma cosa ne so io, manco fossi il sindaco. Però le cassette di Celentano le ha tenute, eh.